नमस्कार। भुग्गे दे बर्त आस्तै भुग्गा लगे अस कुट्टन। तुसें बी कुट्टने दी त्यारी करी लेई होनी। एह् तिल जेह्ड़े न, धोइयै, बनाइयै, सुखाइयै में त्यार करी लेदे। एह् गुड़ लेई लेदा। तिल जेह्ड़े न, एह् में कोई 250 ग्राम हारे लेदे न। एह् गुड़ में इक गै पेसी लेई ऐ, थोह्ड़ी हारी लेई में सौगी, कन्नै लेआ में इक गोटा, थोह्ड़े हारे ले बदाम। तुस चाहो ते एह्दे च मुंगफली बी पाई सकदे ओ, जां कोई होर बी जेह्ड़ा ड्राई फ्रूट थुआढ़ा पाने दा मन करे। हून एह् जेह्ड़े साढ़े कोल तिल न, इʼनेंगी में कुट्टी लैना। जेह्ड़े अस पूजा आस्तै तिल इस्तेमाल करने, ओह् अस कच्चे गै रक्खने, पर इʼयां खाने आस्तै जेह्ड़े तिल न साढ़े कोल, ओह् अस भुन्नियै बी बनाई लैन्ने। एह् जेह्ड़े गोटा ऐ, इसी असें ग्राईंड करी लैना ते इʼनेंगी बी असें पीह् लैना। पैह्लें ते भाई उक्खल मोह्ले च पींह्दे हे, पर अज्जकल पक्के घर होई गे, ना उक्खल रेह् ना मोह्ले, ते हून मिक्सी पर ही क्हानी ऐ। ते बस मिक्सी च असें, ग्राईंडर च असें थोह्ड़े थोह्ड़े तिल पाइयै इʼनेंगी असें पींह्दे जाना। एह् पीह्यै में चीज़ां त्यार करी लेइयां। एह् साढ़े कोल गुड़ पीह् लेआ में, एह् बदाम तिलें च में पाई दित्ते न। सौगी में साबती गै रक्खी ऐ, थोह्ड़ी सौगी पैह्लें पाई लैन्ने आं, थोह्ड़ी बाद च पाई लैगे। ते एह् जेह्ड़ा साढ़े कोल गुड़ ऐ, एह् बी में पीह् लेदा। तुस चाहो ते इसी कद्दूकस बी करी सकदे ओ, नेईं ते पीह्यै बी पाई सकदे ओ। बस एह् असें सारा समान हून रलांदे जाना, थोह्ड़ा थोह्ड़ा पाई पाइयै। एह् जेह्ड़ा नारियल बूरा जेह्ड़ा ऐ, ग्राईंड कीते दा, एह् बी में थोह्ड़ा थोह्ड़ा पाइयै मिक्स करदे जाना इसी। एह् में त्रांबड़ी च सारा पाई लेदा समान। हून इसी असें मिक्स करना। एह् जेह्ड़ा भुग्गे दा बर्त ऐ, एह् जनानियां रखदियां न। इसी संकट चौथ दा बर्त बी आखदे न। हर म्हीने दो चौथियां होंदियां न, पर जेह्ड़ी एह् माघी म्हीने दी पूर्णिमा होंदी ऐ, पूर्णिमा दे बाद जेह्ड़ी चौथी आंदी ऐ, उसी एह् बर्त रखदे न। बस इʼयां करी करियै तुसें एह्दे लड्डू बटदे जाना। और साढ़े डोगरें च आखदे न भई, जिन्ना लड्डू सख्त बटोऐ, ञ्याणा उन्ना गै सख्त होंदा। एह् बर्त मावां अपने बच्चें दी लम्बी उमर आस्तै बी रखदियां न। एह् दिक्खो हां, में बी अर्घ दा समान त्यार करी लेआ। लड्डू बनाई ले, लड्डू 5, 7, 9, 11, 21, कोई बी तुस बनाई सकदे ओ। एह्दे च मूली, गन्ना ते लड्डू। पेश करन, थुआढ़े सारे कश्ट जेह्ड़े न, ओह् दूर होई जान, थुआढ़े परिवार च सुख समृद्धि बनी दी रʼवै। ते इʼयां गै अस खुशी खुशी अपने सारे बर्त नत्त संपूर्ण करचै। उंʼदा सारें दा इक बारी फ्ही मता मता मलाप।